जय जोहार संगवारी हो, स्वागत है आप मन ला, आप मन के अपन यूट्यूब के चैनल रीना देवांगन में। तो संगवारी हो, सबसे पहिली तो बड़े वाला प्रणाम है और छोटे भाई बहनी मन ला बहुत सारा प्यार। आप मन के बहुत ही डिमांडेड क्वेश्चन रहिस हे कि दीदी, शॉपिंग तो करे हस पर एको ठन दिखाए नहीं हस, कपड़ा मन ला काबर नहीं दिखास, ऐसे करके। मीशो से, फ्लिपकार्ट से सबसे ऑर्डर करे हस पर एको ठन ला कपड़ा मन ला दिखाए नहीं हस, काबर नहीं दिखास करके बहुत सारा कमेंट आत रहिस। तो सोचे हूँ कि चलो आज संगवारी मन ला मोर सब ड्रेस मन ला दिखा देथंव करके, ऑनलाइन भी और ऑफलाइन भी हमन दोनों शॉपिंग करे हन, ओकर आज आप मन ला कपड़ा मन ला दिखाने वाला हूँ। ए जी, कहाँ जी? कहाँ घुमा रहे हो मेरे बच्चे को? अरे वो देखो संगवारी हो, वो मम्मा नहीं देखे अभी, मम्मा मम्मा कैसे करत, देख ना, ओकर फेस ला देखो संगवारी हो कैसे करत, वाह वाह वाह। चला ना जी, शॉपिंग करेन ते कपड़ा मन ला दिखाबो संगवारी मन ला। आना तो जी, चला ना। आइए मेहरुबा। देखो कैसे लाला पटक के देखो ना। हाँ। चल तो बेटा, पटक तो बेटा। अभी मैं हो ना, तब मम्मा कराना हे वोला, देख। अरे रोक ना रे लड़का, गिर जाबे। वो आज हाँकू करा दे। हाँ, और ये सामान ला मारथे ना पीछू ले। वाला दे बोला थे मम्मा के हाँ। हाँ। ये मूल कैसे बनाए हो? मम्मा को बहुत टेंशन है। पप्पा के लिए कुछ लेगा? पप्पा के लिए क्या लेगा? तो संगवारी हो, आप मन कमेंट करत रहे हो कि आप मन शॉपिंग वाला थंबनेल डालत हो, लेकिन आप मन शॉपिंग का करे हो तो ना दिखावा नहीं करके, है ना? यही बात रहिस ना। तो संगवारी हो, आज दिखाई देथन करके हम ह सोचे हैं, संगवारी मन जब इतना पूछत हें, तो आज दिखाबो करके। तो कैसे? तो ये बेल्ट के जो गिरे है, यही छोटे-छोटे चीज है, बहुत काम की चीज है, पता चल? वहाँ मैं सकेल के रखे रहे हूँ, वहाँ फेंक दे रहिस घर में। अच्छा। मैं सकेल के ला रहे हूँ कसम से जी। संगवारी हो, ये सब कपड़ा मन ला निकाल रहे हैं। पहला जो पार्सल आ रहिस हे, जो फ्लिपकार्ट से आ रहिस हे, जो कि ये हरे। हाँ। है ना? और यहाँ साड़ी वाड़ी नहीं है संगवारी हो, और ये हरे। अभी अपन वीडियो में देखो ना तो पता चल जही। कुछ अलग चीज हरे। हाँ। एक दुकान झाँक लेथे एक बार, कोई आत तो नहीं है कस्टमर करके। चलो फिर। स्टार्टिंग में फ्लिपकार्ट वाले। तो सबसे पहले वाले पार्सल दिखाई। हाँ बेटू, तू भी दिखाना, चल, तू भी दिखाना, तू भी दिखाना। ओके। तो संगवारी हो, हमन बहुत दिन से सोचत हन कि ऑनलाइन शॉपिंग करबो करके, पर कपड़ा अच्छा आही कि ऑनलाइन शॉपिंग मतलब कि ऑनलाइन से कुछ सूट वूट मंगा के देखथन ना, ऐसा टाइप के। हाँ, पर अच्छा आही कि नहीं आही, ये हमार टेंशन रहिस हे। फिर सोचे एंड वक्त में, नहीं, हमन एक बार कर ही लेथन करके। तो ये तो ज्यादातर तो ये ऑनलाइन शॉपिंग नहीं करे, लेकिन चल ट्राई मारथन ऐसा करके, एक बार फिर से ट्राई देख लिस हे। तो ये मोर फर्स्ट कपड़ा हरे, नायरा ड्रेस मंगाए हूँ मैं हा अपन लिए जो अभी नया चलत हे। तो ये देखो संगवारी हो, अभी नया चलत। मैं खड़े होके दिखाऊं का जी? दिखा तो सकते हैं। संगवारी हो, पतिदेव ला बोले हों हमार कैमरा पकड़ दी का तो बने नहीं करके। तो ये देख सकत हो संगवारी हो, मोर न्यू ड्रेस कैसे लगत हे, आप मन कमेंट में जरूर बताओ। बहुत ही प्यारा मिलिस हे, मतलब कि सोचत रहे हों ओकर से कई गुना बहुत ही अच्छा कपड़ा आइस हे। और मस्त सॉफ्ट भी है, ज्यादा बार के भी नहीं है, फूल गया है। कैसे जी? ओला ते जानबे ना, मैं अपन शर्ट पैंट के बारे में बता सकता हूँ। अउ बहुत ही कम प्राइस में मिल गे संगवारी हो। कितना? 504 रुपए के हरे साथ। 504 रुपए के? 504 रुपए के। और एक साथ में मिले हे। ए बेटा, तू कूदने वाला है क्या? तू कूदने वाला है क्या? इसको खेलो ना आप। ये दे, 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 दे। मैं जानती हूँ ना। संगवारी हो, ये हा ना एक बार नहीं, मिनिमम 10-12 बार नीचे गिर चुके हे। गिरिस हे। नीचे कूद देथे। और ये हरे ओकर पैजामा नीचे वाले। पैंट। पैंट मतलब कि, तो येला थोड़ा सा छोटे करे हों, काकी थोड़ा सा लंबा दे दे रहिस हे करके, है ना? तो ये पहले के जमाना म पैजामा बोले, अब के जमाना म पैंट बोलत हे। हाँ, तो ये फर्स्ट कपड़ा हो गे संगवारी हो मीशो के। हाँ, मीशो के ही ना? नहीं, फ्लिपकार्ट के। सॉरी, फ्लिपकार्ट के। अरे, मैं मीशो और फ्लिपकार्ट दोनों से शॉपिंग करे ना, ओकर कारण कंफ्यूज हूँ थोड़ा से। अब तो मीशो के दिखाई। मीशो के जो कल जो आए रिहिस ने पार्सल। नहीं, कल जो आए रिहिस ने पार्सल, चला देखा। तो संगवारी, अब मैं दिखाऊं मीशो के ड्रेस, ये वाले, जो बहुत ही प्यारा मिलिस, ये भी बहुत ही कम प्राइस में, बहुत ही अच्छा क्वालिटी के कपड़ा मिले हे मोला। देख लो। ये देख सकत हो, एमा मिले मोला चुन्नी, कुर्ती प्लस पैंट। इतना सारा मिले, सोचो। और ओकर से प्राइस में भी ओकर से कम है, ओकर से कम है। और एकर से भी प्राइस में कम है, सोचो। तो और कपड़ा भी बहुत जबरदस्त है। एक नंबर कपड़ा मिले हे, एकदम नरम ही कपड़ा है। और साथ में, नहीं ना बेटा, गिर गया देख। फिर से गिर गइस हे। अरे यार, ए, नीचे में छोड़, नीचे में, नीचे में छोड़, नीचे में। जा पापा के पास। नीचे में, ओ झिल्ली खेलही ओ, झिल्ली। हाँ, ये ले बेटा, फ्लिपकार्ट का झिल्ली खेलो। हाँ, चल अब बोल। तो संगवारी हो, मैं है ना थोड़ा सा लंबा मंगा हूँ, है ना, काबर कि ना ऐसे हम फिर वापस वापस करे के झंझट रथे करके मैं थोड़ा सा, भले मैं टाइट कर लूँ अपन कपड़ा मन ला जो ढीला होई, पर लंबा मंगाहूँ करके मैं अपन 40 नंबर के साइज मंगा हूँ, मैं बता रही हूँ। 40 मतलब एल। एल मतलब एल ये साइज 40 रहा है। नंबर में, तो ये और देखो। तोर में एम साइज आतीस। एम साइज आतीस पर एकदम फिटिंग आतीस, तो मोला हल्का से टाइट फिटिंग करना हे करके मेहा थोड़ा सा लंबा मंगा हूँ, मतलब कि एल साइज। तो ये देख सकते हो कुछ भी नहीं है कपड़ा में, एकदम सिंपल। नॉर्मल है, सिंपल। डेली यूज वाले कपड़ा हरे मन ह। इतना बड़ा स्लीव है, है ना, बहुत ही प्यारा कलर है। और ये सब चॉइस मोर पति देव के है। आप मन बताओ ओकर चॉइस में कैसे आहे कपड़ा, मतलब आप मन ला पसंद आत है तेला बताओ भाई। और मोला बहुत पसंद आथे ओकर चॉइस हा। और ये रहे चुन्नी, ये भी बहुत अच्छा रहे, लंबा रहे, लगभग 2-2.5 मीटर होई एकर जो लंबाई है, है ना जी? ये देखा है डबल फोल्ड है संगवारी हो, इतना बड़े है ना वो हाँ, डबल है। डबल फोल्ड हे, ये देखव। अच्छा लगाथे। और मतलब शिफॉन टाइप में है भाई, ये एकदम सिल्की, जैसे साड़ी रहथे ना कॉटन टाइप से नेट में, सुपर नेट टाइप में, वैसे ही है। छोड़ ना बेटा, ये देख। चलो दे दे, दे दे, वाला दे दे, खेलूंगा। हाँ तेरे लिए, तेरे लिए, तेरे लिए, तू खेल ले। और ये मैं पैंट संगवारी हो। पकड़ ले यार, थोड़ा पकड़ ले। पैंट के कपड़ा भी बहुत जबरदस्त है, एकदम मस्त। आ मेरे बाप आ जा। छोड़, इसको छोड़ ना, छोड़ तो दो। संगवारी हो, कुछ यही प्रकार से हमारा वीडियो बनथे, जब बाबू हर रोए बर लग जाथे तब बीच बीच में पकड़े बर भी लगथे। तेकरे कारण तो लेट होथे। और एकर कारण ही पूरा घर के कुछू काम नहीं हुआ है, हमेशा मम्मी के पास रहूं बोलथे, तेकरे कारण। हाँ। तो ये पैंट हरे संगवारी हो, एकरो कपड़ा एकदम सॉफ्ट आहे, बहुत अच्छा आहे और हल्का सा लाइनिंग है। बस एमा सबसे अच्छा मोला का लगिस पता है, मोर फोन धरे बर एमा जेब दे हे। हाँ। ये देखो संगवारी, मस्त साइड में मस्त जेब दे है। फोन वोन करके, मैं अक्सर करके मैं भुलक्कड़ी हूँ, तो जेब अच्छा रहथे, कहीं भी ज्यादा गहरा जाथे नहीं तो। है। हाँ? ज्यादा गहरा। गहरा नहीं है पर अच्छा है ना, थोड़ा बहुत सिक्का ठीक है। विक्का पैसा धरे बर। और साइड में ये मस्त दे हे कटिंग टाइप में, और यहाँ पे दे हे बटन, देखो तीन ठो बटन है और मस्त यहाँ पे कट लगे हुए हैं। बहुत ही प्यारा लुक मारी, जब पहनू ना तो आप मन एक बार जरूर देखो मोला कैसे जी। तो दो ठो कपड़ा मंगवा हूँ संगवारी हो अभी फिलहाल में। हाँ, तो संगवारी हो, ये दोनों कपड़ा मंगाय के बाद का बोलथे, मोर लिए एकाध ठो कपड़ा अऊ ऑर्डर कर ना करके। मैं बोले हूँ पहले ऑनलाइन के कपड़ा तो अच्छा लगथे ऊपर ऊपर ले, एकाध दो चार बार पहिन ले, अगर क्वालिटी अच्छा लगही ना तो अऊ मंगा दूँ अइसे करके। सही बोला था ना? तो संगवारी हो, आप मन कमेंट करके बताओ, सही बोला था ना कि का ऑनलाइन ऑनलाइन होथे, है ना? मैं डरथों संगवारी हो ऑनलाइन से शॉपिंग करे बर, काहे कि एक बार कपड़ा मंगा तो अच्छा नहीं खैर, आया जैसे ये जो कपड़ा मन है तो बहुत अच्छा है, हाँ, अभी अच्छा जो दो क्वालिटी ठो क्या है। हाँ, दो ठो आहे, बहुत अच्छा आहे, है ना? पर दो एक बात पता चली, दो एक वो बार वाला क्वालिटी देखे म ही बेकार लगतीस, जो मीशो से एक बार मंगाय हाँ, वो थे। प्रिंट ही निकल गइस एक बार धोए में। तो संगवारी हो, आगे अब पति देव के ड्रेस है ना, पति देव ही दिखाई, ताकि ओकर मोर पल्ले नहीं हाँ, पड़ने सिंपल वाला। से है। ले ना चला ना, मोर ला देखा ले सकतो ला चला। सबले ज्यादा शॉपिंग यही करे है संगवारी हो, कुछ तो संगवारी हो, आप मन ला ऑनलाइन जो शॉपिंग करे रहेन तेला दिखान। अब ऑफलाइन में। ऑफलाइन शॉपिंग करे रहेन, एक बार गे रहेन ना दुकान प्रकाश होलसेल, मतलब हमन जब भी कपड़ा लेना हे प्रकाश होलसेल ही जाथन, बिरगांव, बिरगांव से नी लेवन। मोर लिए गए रहे, पर वहाँ जाके बहुत बड़े पंडरी में साइज है ड्रेस है। प्रकाश होलसेल, और वहाँ वीडियो करना अलाउड नहीं है, हमन कर दे रहेन। तो एक बार बवाल हो गे रहिस, है ना? तो वही और वाली ऐसे दुकान है, फिर से करके ऐसे भी नहीं जी, वहाँ पे सब्सक्राइबर्स है, अब थोड़ा बच के जावे। तो ऐसे भी ना, का बोलथे, हमन ए हती वहाँ बार बार जाथन, काबर कि हमन ला एकदम चॉइस वाले कपड़ा जो हमन चाहथन तेन वाले मिल जाथे, और कीमत भी बहुत अच्छा खासा हमर बजट के हिसाब से देथे। कैसे? जैसे बजट वैसे कपड़ा मिल जाथे वहाँ पे। तेकरे कारण हमेशा वहाँ चले जाथन। हाँ। अब जैसे कि आप मन ला, चलो मैं कपड़ा दिखाहूं ले हों तेला। अगर प्राइस अभी बताऊँ आप मन ला, और बताऊँ मार्केट में, वो वाले दूसरा मतलब दुकान में, ये दुकान में का फर्क है। खैर मैं प्रमोशन नहीं करना संगवारी हो, लेकिन जो सच हकीकत है तेन हकीकत हेच हे। तो संगवारी हो, आगे के वीडियो ला ये करही, काबर कि मैं दिखाने वाला हूँ कपड़ा, ये पकड़ने वाला है कैमरा। संगवारी हो, पति देव के एक्साइटेड पना ला देखो, ड्रेस दिखाया मैं एक अच्छी चीज बताने वाला संगवारी हो, ये जो ऑनलाइन ड्रेस खरीदे से पहले ना, हाँ। ये अपन ड्रेस ले बर गे रहे ऑफलाइन, और वो होइस ये है कि ना एक्सएल साइज मिल गे, मतलब कि एक्सएल के अलावा एम साइज के ऑप्शन नहीं, इसमें एल एल के भी नहीं दिस। सीधा एक्सएल एक्सएल रखे रिहिसे। तो मैं बोले हूँ तैं पर्ची कटात रह, मैं शॉपिंग कर लेता हूँ। तेरी करस तो मैं कर लेता हूँ करके। ऑनलाइन देख लेबो करके, तो ऑनलाइन से दो ड्रेस मंगइसे, एकर बाद में ऑफलाइन ऑफलाइन सबसे पहली पति देव के शॉपिंग होय संगवारी, मोर ले गे रहेन खरीदे बर, पर खरीदिस अपन लिए। ये वाला जींस मंगाए रहेन संगवारी, जेकर क्वालिटी बहुत अच्छा है अऊ पूरा यही पैटर्न के ही आवाथे पूरा जींस मन हा। एकरे कारण मेहा आंख बंद करके ये वाले कलर ला मेहा अब बहुत ही अच्छा क्वालिटी मिली है। और जो भी है जँचत है, बस जँचना चाहिए और का। तब का। तो संगवारी हो कैसे लगाथे, ब्लैक कलर के जींस है, इसका कपड़ा की क्वालिटी ना बहुत मुलायम है, तो बहुत जबरदस्त पसंद आता है। वहाँ के हर एक जींस अच्छा मिलथे। हाँ। और कलर वगैरह नहीं निकले। 600 रुपए की जींस है, अब सोच सकते हो। लेकिन यही है ना, और 6 नहीं जी, 650 के। हमर 650 GST करके। हाँ। करके GST चार्ज लगथे, GST चार्ज देवे लगथे हम लोग, हाँ, दुकान में। तो 650 रुपये पड़ गए हैं। और ये ऑफलाइन में लेते, मतलब ऐसी मार्केटिंग में देते हैं, 1500 से नीचे नहीं मिलता। कहीं आसपास के एरिया मार्केट, छोटे मार्केट में जाबो ना, तो मिनिमम ये 1000 प्लस में है, 1000 प्लस में मिली जींस। हाँ। एकर बाद ये आगे सिल्क वाले शर्ट, जो कि ग्रे कलर के शर्ट हरे। ये देखो, एला मैं एक बार पहन भी चुके हूँ, आप मन देख भी चुके हो, है ना? बहुत अच्छा लगता है। अपन बर्थडे के दिन पहने रहेस। दूसरा बात ये है कि एला प्रेस चलाय के जरूरत नहीं है। हाँ, जानथे ना, रीना टाइम नहीं मिले करके बिना प्रेस वाला खरीदेस ना जी। और दूसरा पैंट ये हरे, जो कि जींस नो हरे, एक प्रकार के पैंट ही टाइप में है। फॉर्मल ड्रेस बोल सकते हो। तो ये देखो, ये जो हवे मेहंदी कलर के हवे ड्रेस हा, काई टाइप में। काई कलर के, फॉर्मल ड्रेस पैंट जैसे सिंपल से। तो ये कैसे लगथे कमेंट करके बताओ। एहू हवे करना करे 696, मतलब कि 596 रुपये हो, और चार्ज मतलब GST चार्जेस करके 650। ये भी 650 रुपये के रेंज में हवे। थोड़ा बहुत ज्यादा पड़िस होही। और शर्ट हा वही 350 में मिल गया हमन ला। तो संगवारी, ये हमन खोल के देखात हन आप ला। पापा का एक्साइटेड। बोले से हंसते हैं। ये जो हवे चेक में शर्ट हा हवे, ये बहुत अच्छा लगथे। ऐसे तो ओल्ड डिजाइन हो गया, लेकिन मैं एको बार नहीं पहना करके ले। यार, ये कलर पति थे अभी एक भी बार नहीं पहने हैं। CO2, कार्बन डाइऑक्साइड। तो ये मात्रा, ये शर्ट हा पड़िस हमला, 385 लिखाय, मतलब 100 रुपये डिस्काउंट, तो 285। 350। 350 नहीं, कमेच पड़े होही ओकर। 310 के या 320 के रेंज ऐसे में कुछ पड़े। पर बहुत ही अच्छा क्वालिटी है संगवारी, एकदम सॉफ्ट है कपड़ा हा। एकर बाद संगवारी हो, ये वाले है, ये शर्ट ले हों, एला भी खोल देता हूँ अभी। और संगवारी हो, तीनों शर्ट है ना, वो दोनों झन के चॉइस से ही लेन हमन। हाँ, आप मन के सामने ओपन करथन। तो ये कत्था कलर के हवे, मतलब कौन सा कलर बोलही? हाँ, कत्था ही तो है। ए, जामनी काला वाले, जामनी। हाँ, जामनी कत्था, ऐसे कुछ भी बोल सकते हैं ना, जामनी और कत्था दोनों कॉम्बिनेशन का होता है। हाँ, कॉम्बिनेशन। हाँ, वइसने, वइसने है। तो ये देख सकते हो, कैसे के संगवारी हो, इधर कहाँ है? वही रेंज के है। वही रेंज के, तीनों एक ही रेंज के ही दीस है। तो यही कुछ शॉपिंग करेन, इतने ही सारा सामान हवे। बोले तीन ठो शर्ट ले हूँ और दो ठो पैंट ले हूँ। बस इतना ही नहीं, बस इतना ही नहीं, बहुत सारा हरे उतना। नहीं, और शॉपिंग करना है। अच्छा जी। शॉपिंग करना बहुत ज्यादा पसंद है। वो तो बहुत पसंद है। तो फिर यार ये हूँ, अभी सूट लूँ बोला। अब हाँ। मैं अभी शर्ट पैंट लेने वाला हूँ बाद में, मतलब कुछ दिन के बाद। हाँ। अभी एक महीना में ये वाला शॉपिंग करे, नेक्स्ट मंथ और शॉपिंग कर लेबो। तीजा में ना जी? तीजा आने वाला है ना? अच्छा, तीजा में कर लेबो, हाँ। हाँ। तीजा में शॉपिंग करो। सब कोई साड़ी लेथे तब मैं जींस पैंट लूँ। तो तोला कौन तीजा लेगी दादी? कोई नहीं लेगे। त का कर ले लेबे तेहा? अपन लिए। अच्छा, तो पापा इधर मोर लिए उपास रहूँ बोलत बाबू, करू करेला खा के। सुन ना, उपास रहूँ त तैं मोल लेबे का? बिल्कुल ले दूँ। चल। पक्का? चल। बोल, रहबे? रहबे? मैं सही में ले दूँ। मैं आज तक उपास रहवेन ही करन कहाँ। तो संगवारी हो, कुछ यही प्रकार से रहिसे शॉपिंग वाला। आप मन डिमांड करते हो तो का का शॉपिंग करते हो ले दिखा करके, तो आप मन के डिमांड के अनुसार हमन हा वीडियो बना देन छोटे मोटे। और एला मया दुलार दे के काम आप मन के ऊपर हवे, है ना? तो संगवारी हो, तो मया दुलार आप मन हा दे दुहू और लाइक कमेंट सब्सक्राइब चैनल ला कर दुहू, है ना? नया हो त, पुराना हो त आप मन ला करे के जरूरत नहीं लगे। और कैसे लगिसे कमेंट में जरूर बताओ ये वीडियो हा। और कौन सा ड्रेस, का का ड्रेस पसंद आइसे तेला कमेंट करके बताओ। मोला पता है संगवारी मन, मोला लड़की मन मोर ड्रेस ला बोले, लड़का मन तोर ड्रेस ला बोले। और ऑनलाइन शॉपिंग वाले ड्रेस कैसे लगिस, दोनों कमेंट करके बताओ, ठीक है? तब तक के लिए दो विदा हमन ला, जल्दी से मिलबो नेक्स्ट व्लॉग में। जय जोहार बाबू, जय जोहार, जय जोहार बोल दो ना एक बार। जय जोहार। तब तक के लिए जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। बाय बाय।